Дырмит Гәлиа ихьӡ зху Аԥсуа ҭҵааратә институт ахыбраҿы асахьаркыратә литература азҟазацәа, згәы азыбылуа зегьы еидызкылаз ашәҟәыҩҩы, апублицист Владимир Занҭариа ирҿиаратә хәылԥазы мҩаԥган. Араҟа арҿиаҩы аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы инапы иҵаҵаз еиуеиԥшым ахырхарҭақәа змоу ԥшьышәҟәык ӡырыргеит, ирыхцәажәеит. Хшыҩзышьҭра ҷыда аман ааигәа Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа реидгылеи Аԥсуа ҭҵааратә институти рыцхыраарала иҭыжьыз алитература-ҭҵааратә статиақәа реизга «Аҵаулареи амҽхаки». Аизга еиднакылеит еиуеиԥшым аиҭагаҩцәеи акритикцәеи русура иадҳәалоу астатиақәа. Аиҿкааҩцәа ахәылԥаз ахы иақәиҭтәны, рҿиарала игәылҭәааны, ҭаацәашәала амҩаԥгара аԥшьыргеит. Владимир Константин-иԥа поетк, шәҟәыҩҩык иаҳасабала еиҳа-еиҳа имҽхак ҭбаахоит. Иара изеиԥшны, ԥсышәалагьы урысшәалагьы ибзианы иҩуаз, зхатә гьама змоу, зхатә гәаанагара змоу, зхатәы дунеи змоу абри аҩыга иҭоу ачернила ақьаад ианақәыклак, иара ашәыга шыннаҵо еиԥш, ҳаԥсуа ԥхьаҩцәа еснагь иара ихатәы ҟазшьак змоу гәахәарак рзынижьуеит. Аԥсадгьыл абзиабара, мамзаргьы ҳаԥсуа бызшәа амҽхак зеиԥшу рҩымҭақәа рыла иаҳбаратәы иҟоуп. Владимир Занҭариа зны-зынла иҳадигало аҩымҭақәа иԥхеиԥхеиуа ҿыц иҭарҭәаз амаҷар еиԥш уарлахҿыхуеит, еснагь уҿахәмаруеит. Аха ҽазны-зынла ишны иеиқәтәахьоу, ахаҵаҩ ҳәа ззырҳәо еиԥш, иҟоу афилософиатә ҵакы змоу, ацыфа бзиа зҭаху аҩыџьбара еиԥшу, азхәыцра зҭахны, маҷк уазааҭгылан абри иҵаулоу ахшыҩ ицәыриго иаҭаххаша ҳәа, иазыҟаҵо ибзиа дызҭаху аҩымҭа бзиақәа аԥхьаҩцәа иҳадигалоит. Владимир Занҭариа ибзоуроу рацәоуп аԥсуа сахьаркыратә литература Аԥсны анҭыҵ ирдыруа аҟалара, мамзаргьы аурыс литература ҳаԥсуа ԥхьаҩцәа ироурц азыҳәа аҵыхәтәан иҭыҵыз ишәҟәаҿы абраҟа ибзиаӡаны дазааҭгылоит асахьаркыратә литература аиҭагара. Урыстәыла иеиҭаргоз иҭыҵуаз, мамзаргьы Аԥсны ҳаԥсуа шәҟәыҩҩцәа иеиҭаргоз иҭыҵуаз ирыбжьоу аҳәаақәа, аԥсуа сахьаркыра ажәа амҽхак шыҭбаау, мамзаргьы аԥсуа сахьаркыратә ажәа иақәнаго, шақәнаго, иара аҿахәы ахатәы бызшәала ишаҳәо еиԥш акәым, хьысҳарақәак аманы ишеиҭаго. Аха зегь акоуп урҭ ацҳақәа рыхҵара, Асовет ҳәынҭқарра ду аныҟаз, зымҽхак акыз ҳаԥсуа шәҟәыҩҩцәа аӡәырҩы рбаҩхатәра иабзоураны ԥсышәала рцәажәара шрылшаз. Ҳаԥсуа студентцәа рзыҳәа акырӡа аҵанакуан ус еиԥш иҟаз атема ацәыргара, ҿырԥштәыла ашьақәырӷәӷәара. Уи Владимир Константин-иԥа ибзоурахеит иахьа ҳаԥсуа изызҳауа аҿар рахь ацәыргара. Владимир Занҭариа адраматургиа ада алитературатә жанрқәа зегьы рҟны қәҿиарала аус иуеит. Иӡыригаз ашәҟәы актәи ахәҭаҟны аԥсуа бызшәахьы Урыстәылатәи аклассикцәа рҩымҭақәа реиҭагара дазааҭгылоит. Автор хәыц-хәыц иҭиҵааит аиҭагара ус ахы накыз ҳдоуҳатә культура аҭоурых аҿы зхатә ҭыԥ ду аанызкыло Дырмит Гәлиа дызлахәыз, 1912 шықәсазы иҭыҵыз Аевангелие инаркны, иахьатәи ҳаамҭазтәи ҳашәҟәыҩҩцәа реиҭагамҭақәа рҟынӡа. Раԥхьа иргыланы, аԥсышәала хьхьаҳәа ицәажәаз аурыс классикцәа иреиуоуп Пушкин, Жуковски, Толстои, Гоголь, Крылов, Некрасов, Кольцов уҳәа ирацәаҩӡаны аурыс литература аиаҵәахәқәа. Абри ашәҟәаҿы Владимир Занҭариа дазааҭгылоит Пушкин иеицырдыруа иажәеинраалақәа руак. «Я пережил свои желания», «Я пережил свои желания» Баграт Шьынқәба аԥсшәахь аҵаулареи ахаареи еиқәырханы ишеиҭеикыз. Сҭаххарақәа схызгеит, иӡит, сырцәыхьшәашәеит сгәы зызҭаз, агәаҟрақәа сзымҩахыҵит, сгәы ҭацәит, уи ауп инхаз. Слахьынҵа акәзар, ԥшатлакә цәгьала ишәҭуаз арканӡеит сҿара, саӡәуп, сыҟоуп лахьеиқәрала, сыԥшуп иааирушь сыҿҳәара. Владимир Занҭариа иазгәеиҭоит аурыс классикцәа хазы иҟоу раԥҵамҭақәак хҩы-ԥшьҩы ма инеиҳаны аԥсуа поетцәа ҟазацәа аиҭагаҩцәа ишеиҭаргахьоу. Иаҳҳәап, ҳпоетцәа нагақәа Дырмит Гәлиа, Ҷыҷыкәа Џьонуа, Владимир Аҵнариа, Таиф Аџьба, Мушьни Лашәриа еиуеиԥшым аамҭақәа раан аԥсшәахь еиҭаргеит Пушкин илирикатә хьыршәыгәқәа ируаку «Зимний вечер». Владимир игәаанагарала, урҭ иахьа уажәраанӡагьы ирылукаартә иҟоуп Ҷыҷыкәа Џьонуа иеиҭагамҭа авариант. Иаҳгәалаҳаршәап алагамҭа. Асыҭәҳәа ҩымаҩны жәҩан иҿыҩуеит, анаатә-ҩынтәуеит цәқәырԥаҵас. Зны гыгшәыгҵас иҟауҵәуеит, зных икьаасуеит уи хәыҷҵас. Ажурналист, Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет апрофессор Екатерина Бибиаԥҳа лаԥшьгарала арҿиаратә хәылԥазы иалахәын афилологиатә факультет ажурналистика ҟәша астудентцәа. Урҭ Аԥсуа ҭҵааратә институт ахьӡала ҿыц иӡыргаз ашәҟәқәа ҳамҭас ирыҭан. Астудентцәеи аҭҵааҩцәа қәыԥшцәеи арҿиарахь агәыбылра рызҭо, иахьа маҷк ахьысҳара зауз акритика ажанр аиҭарҿиара аԥшьызго хәылԥазуп ҳәа ахәшьара алҭеит апрофессор. Ишыжәдыруа еиԥш, ҳаԥсуа сахьаркыратә литератураҟны маҷк ахьысҳара амоуп акритика. Аи, анаџьалбеит, акритикцәа иаҳа ишԥамаҷхеи! Иҳалыԥсааз акритикцәа дуқәа, Владимир Аҵнариа иеиԥш иҟаз, Артур Аншба иеиԥш иҟаз убас ирацәаҩны, убырҭ рҭыԥ нызкыло, убырҭ рус иацызҵо иҟалома ҳәа, абас ҳанхәыцуа аамҭа азыҳәаны, иахьа иаҳкуа ҳнапаҟны абри иҟаз маҷк ахьысҳара иҟаз зегьы игәылырҭәаан, иҳараикызшәа збоит Владимир Константин-иԥа Занҭариа, еиҳараӡакгьы акритикатә статиақәа реизга ахьакәу азы. Ус имариамзар ҟалап, аиҭагара ус иаҿу рус ахәшьара аҭара, аха Владимир Константин-иԥа илиршеит истатиала аҭоурыхгьы ҳәо, еиҭагоу ахаҭабзиарагь дацклаԥшны, сахьаркырала аҩаӡарагьы дазааҭгыланы, аҵауларагьы, насгьы ҳаԥсуа бызшәала иахьынӡацәажәаз нҭырҳәцааны анагара. Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа реидгыла алахәыла Владимир Занҭариа аҭҵаарадырреи асахьаркыратә литературеи еиҿыбаауа иусура ишациҵо азгәаҭан аиԥылараҿы. Ара уаанӡатәи ишәҟәқәа ижәдыруоуп, иажәеинраалақәа реизга «Адунеи азна» Дырмит Гәлиа ихьӡ зху аҳәынҭқарратә премиа анашьан, иаԥсаҵәҟьангьы ианашьан. Аԥсны аҳәынҭқарра раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынба изку ишәҟәы, иахьа аӡыргара зызку арҭ зеиқәысԥхьаӡо убриоуп, дара аизгақәа еиԥшымшәа иҟоуп, аха уамак ала еиқәҿырҭуеит. Ари алагьы иаабоит, Владимир Занҭариа аханатә ишьҭикааз амҩа даахымҟьаӡакәа дшану, алитератураҿгьы, аҭҵаарадырраҿгьы аҩымҭа шьахәқәа, аԥҵамҭа шьахәқәа аԥхьаҩцәа ишрыдигало. Пату ҳзақәуп иара аҵыхәтәантәи шықәсык-ҩышықәса раахыс иара имҽхак злаҭбаауала илшо аҟны иагижьыр иҭахӡам. Убри арҵабыргуеит ҳәа сгәы иаанагоит. Аиҭагара аус аганахьалагьы иҽахьԥишәо ақәҿиарақәагьы шимоу аабоит. Уи аурыс ҟазацәагьы иазгәарҭо иалагеит. Ҳаргьы ари даараӡа ҳгәы иахәоит. Еиҳараӡак аԥсуа поезиа ҳаамҭазтәи аклассикцәагьы налаҵаны, ҳаамҭатәи аԥсуа поезиа аурысшәахь аиҭагара аус аҿы илшамҭақәа ахьаабо даараӡа ҳаигәырӷьоит. Ахәылԥаз зызкыз Владимир Занҭариа ҳаамҭазы аԥсҭазаара иалаҵәаз аинтернет хархәагақәа рҟны лассы-лассы ирҿиара ӡыригоит, уи имаҷымкәа ақәҿырҭуеит аԥхьаҩцәа. Иазгәаҭатәуп ашәҟәыҩҩы иҿыцу алитературатә жанрқәа рҟны ихы шԥишәо, иповестқәа ажурнал «Алашараҟны» акьыԥхь рбахьеит, уи адагьы ааигәа напы аиркит ароман. Ишәҟәы «Аҵаулареи амҽхаки» дазааҭгыло, Аԥсны аҭоурых аҟны аиҭагаратә ус ашьаҭақәа антикатә аамҭа ҳшазхьанарԥшуаз гәеиҭеит. Рҿиаҩык иаҳасабала, сызҿыз, сымч зықәхаз, изқәымхаз аӡбахә ала, ҭаацәашәала саашәацәажәандаз ҳәа агәаҳәара сызцәырҵит. Иҭабуп ҳәа шәасҳәоит, скалам ԥынҵа иӡсыжьуа ажәеинраала ҿыцқәа шәахьрызҿлымҳауазы. Аинтернет аҿы, ҳжурналқәа рҿы исҷышәуа ахәыҷы шәыбжьы анақәшәыргалак, иахьатәи атехнологиатә бызшәала иуҳәозар, алаик џьшьарақәа, алаик гәырӷьаҿҳәашақәа анаҵашәыргылалак, саргьы иҵегь саахахачаханда ҳәа агәаҳәара соуеит. Даара пату сзақәуп аԥсуа ҭоурых, аԥсуа литература, аԥсуа сахьаркыратә бызшәа иарҿиахьоу атрадициатә ԥышәа, зегь шәеиԥш. Адоуҳатә кризис ааноуп ҷыдалагьы изыԥсоу анаадыруа ҳаклассикцәа рҭынха, ражәа хьыршәыгә, рҳәоу, ԥсра зқәым рыгәҭыха, рлирикатә қәыԥсычҳабжьы. Ҳара ҳлитература аҟәнаҳшьартә ҳаҟаӡам. Уи анцәа имчала амилаҭтә сахьаркыратә хдырра зырҿио ҿахәҳәага дуны иҳамоуп. Ашәыр жәла бзиа шеихарҳауа еиԥш, ҳлитература аихаҳара-еиҵаҳара ҳуалуп зегьы иахьа. Уажәы ишәыдызгало ашәҟәқәа иреиуоуп «Аҵаулареи амҽхаки» ҳәа ара зыӡбахә рҳәаз. Аиҭагара иааидкыланы, ус иҭшәо ҵакыла акәымкәа, сахьаркыратә знеишьа мацарала акәымкәа, Аԥсны аԥсуа ҭоурых аҿы аҭыԥ ду ннакылоит. Антикатәи авторцәа, аҭоурыхҭҵааҩцәа ирыҩуан Аҟәа 130-ҩык аҭырџьманцәа аус руан ҳәа, Аҟәа ахәҭра ду анрыбжьаз аҳәынҭқаррақәа, аԥсуа ҳәынҭқарреи егьырҭ аҳәынҭқаррақәеи. Аԥсуа театр аҭоурых аҿы аиҭагаратә ус хазы иҭуҵаауазаргьы диссертациатә темак азукыртә иҟоуп. Шаҟа классикатә ҩымҭа, аурыс мацара акәӡам, адунеитә классикатә ҩымҭақәа ықәнаргылахьоузеи аԥсуа театр? Уажә Пушкин итрагедиа маҷқәа реиҭагара даҿуп, иқәдыргылараны иҟоуп. Абри зегьы аиҭагара ани ажурнал ианылан архив ахь ицеит ҳәа акәӡам. Аиҭагара аус аԥсы ҭоуп, агәы еисуеит, абызшәа рҿиоит, иарҿыхоит. Ҳәарас иаҭахузеи, аоригинал абызшәа адырра даара ҵакы ӷәӷәоуп. Ахыҵхырҭа дырны еиҭазгазгьы ҳамами, Владимир Аҵнариа анемец бызшәа хар амамкәа ахьӡми, ицәгьамкәа ибзианы идыруан, нас егьырҭгьы ацырхыраан Гейне илирика ԥсышәала хазы иҳазҭижьит. Гиоте итәқәа еиҭеигақәаз ауп. Денис Чачхалиа хазы еиҭеигеит, Владимир Аҵнариа хазы еиҭеигеит. Блок итәқәа еиуеиԥшым аиҭагамҭақәа ыҟоуп. Пушкин итәқәа, абри ашедевр дуӡӡа «Я вас любил, любовь ещё, быть может» ҳәа ирҳәо, хәҩык-фҩык рҟынӡа еиҭаргахьеит аԥсышәала. Арҿиаратә хәылԥазы даҭааит абаза шәҟәыҩҩы, Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа реидгыла алахәыла, Лев Толстои ихьӡ зху алитературатә премиа занашьоу Олег Етлухов. Аиԥылара иалахәыз, агәаҳәара зызцәырҵыз, ирыԥхьеит ажәеинраалақәа, еибырҳәеит рыгәҭакқәа. Амаҵурҭа ҳкәасқьа иавагылоуп, алҩаҵә иашьылҩеиуеит икахәхәа, уарҳал иаҵәоушәа сара сыбла ихгылоуп, шәҭышла ирысу сқәыԥшра амӡырха, уа ԥҭа ҟәашқәак храаӡраауа иҩеиуеит, ҳахьатә кәасқьа ақә инахьҳәазо. Ои, иабацеи сгәыӷра зырԥеиԥеиуаз, сышықәс цәырҟьа-цәырасқәа рыҽӡо, ҽҵыс хәыҷык ҳашҭа иқәуп иӡыӡымкуа, аин акәзар, ааигәара иҳәуеит. Уажә са схәыцра суадақәа ирзымкуа, схәыҷра џьынџьахь сашҭахь иццакуеит, икәаԥ-кәаԥуеит уаҟа дырганҵыхәак, ҿыцбарах иабазшәа адунеи. Са саацәырҵхоит усҟан, сашҭа аҵыхәан, срыбжьацәажәо слакәи слабҿабеи. Амаҵурҭа ҳкәасқьа иавагылоуп, алҩаҵә иашьылҩеиуеит икахәхәа, амра шҩеиуа, мҩабжара иааҭгылан, имыццакӡакәа, шьыҵәра-шьыҵәра еидкыло, исгәыдныԥсалоит аԥхынтәи ашәахәа. Мшәан, ибжьаӡма сқәыԥшра, ашьҭыбжь саҳаӡом, схьаақәа Тамшьи Аҟәа ирыбжьаӡом, сынхықәгылар сыҷкәынра аԥаҩ, иҽеим ашьҭыбжьк ахьаҩ, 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 сышықәсқәагьы рыҽныҵакшәа ашәшьы ицеит, иабацеи, еихсыӷьӡам рыбжьы. Схала иԥысшьуеит хәыцрақәак рцаха, схьышьҭра схылан сҿынасхеит ҩаԥхьа, амҩаду ахь скылсуеит, снапы сҟьоит, автобуск ҟаԥшьк ааҭгылоит, уахь сеихоит. Сан снаскьалгоит, ҟәрышьқәак наслыркуеит, дныҳәа-ныԥхьо аҩныҟа даахынҳәуеит, Аҟәеи Тамшьи автобуск ҟаԥшьк рыбжьоуп. Еи, уаангыл ҳәа иашьҭоу сара соуп, сан снаскьалгоит, чыҭла лхы ҵакуп. Лызаҵәрагьы лгәаҵаҿ иҵәахуп, сныҳәа-ныԥхьо Аҟәаҟа слышьҭуеит, нас мчыбжь дуӡӡак ҿымҭӡо дысзыԥшуеит. Аҟәеи Тамшьи автобуск ҟаԥшьк рыбжьоуп, уахьынтә иааҩуа сааԥынра абжьоуп, уахьынтә иааҩуа сан лҿыҭбжьоуп. Асҭанда Уҭарԥҳа, Саида Гәхаа, Абаза ТВ.